तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नाना सेक व्लॉग में। तो अणी नया ब्रांड व्लॉग में मैं बताड़वा वाला हाँ थाए हिम्मतगढ़ को बांध। तो जन्ने भी नहीं दिखे हुए, पहले पहले तो लाइक कर दो वीडियो है और शेयर कर दो अपना भाई लोग के। और मैं गया था तो झालावाड़ है, पण कही कि मुँ वाटे व्लॉग बनातो भूलियो। तो मैंने सोचो कि आरसीसी को रोड ही बता था कि सरकार आजकल कसो काम करा री। तो चलो, पहला तो यो बांध देखो। थी, बिल्कुल सागर थी भी बड़ो बांध है यो। और यहाँ से नीचे देखने पे हमें देखने को मिलती है जबरी जबरी मछलियाँ, हाथ लंबी मछलियाँ गाइज, बड़ी जबरी जबरी। और ये दूर दराज आप देख सकते हो कि नावा चाली रही गाइज यार, नावा कई की कई कर रही है, अपना के मालूम है यार, माछलियाँ हासलियाँ पकड़ी रही है। तो यो लोग उबो यहाँ, यो अणी बांधे, मतलब सलाड़े, मतलब अणे पाटी दौड़ावे हो, जो फिर मतलब यो बांध आईती वो नी रीजा, मतलब पानी। मजा नहीं आ रहा है। ये पानी आईती आई जा। तो गाइज, यो मतलब अपने ने यो व्लॉग बनायो है, ताकि मजेदार वीडियो है यो। अने लाइक करो अने शेयर करो, शेयर करो यार, जरूर शेयर करो और लाइक सबसे पहला करो और फिर मोनू बताड़ो थी कमेंट में जाइने के व्लॉग लाग्यो कसो। तो यो देखी लो गाइज, थी थाके हिसाब थी। यो अपना ने ऊपर चढ़ने तो थाए बताड़ी दियो मैंने बार। यो वहाँ पे बड़े महाराज के दुख दो और यो देखी लो छिट्टी थी नामिक। और यो गाइज बांध कतरो मस्त नगे रो वहाँ थी देखी लो थी। इबे मतलब अभी चाली रहे, हाँ, देखी सको छाया में थी मो, क्योंकि मार मतलब फेस कैम आजकल वई नी रियो, मु थाए रीजन बाद में बताड़ूंगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? और बाकी यो देखी लो थी, यो बांध थोड़ा दूर थी कसो नगे रो। तो यो बांध कटे को, थाए याद ही से। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। हिम्मतगढ़ को बांध है। और यो देखी लो थी ना दूर थी, और वे सालादा गाड़ी नामकी स्पीड में, और हाँ, लाखी ली, लाखी ली, चौथा के लाखी ली, चलो, चलो, चलो। तो अभी आई चुक्या है न्या कर कसा गांव में, गांव को नाम मो नी आवे, तो मो पूछजो मत थी कमेंट बॉक्स में। नहीं, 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 शाहरुख के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़ है। बस न्यू बताड़जो कि वीडियो थाए लागो कसो। तो यो रोड पे अभी चलते हैं, आरसीसी को रोड बंधाड़ी मिल्यो मोदी जी ने। वाह मोदी जी, वाह। तो इबे देखो थी मांकी रेस, रेस करा में घणी तासु वाली। और यार थी शेयर नी कर रहे, मतलब वीडियो शेयर करो ताकि जनी भाई लोग अपने देखी सके, मतलब वने शेयर करो थी, मतलब देखवा में इंटरेस्ट होवे। चल झूठा। तो शेयर करो यार, अपना वीडियो कांई कि रीच नहीं मिलती यार, तो शेयर जरूर करो वीडियो है। बाकी चलो तो फिर मैंने कांई कि वॉइस ओवर जो है नी वो बाद में करी, मतलब मारी आवाज़ जो आई रही ना आपको, या मैंने है ना घर है ना रिकॉर्ड करी, ठीक है नी। तो न्यू मत जाणजो थी गाड़ी पे वॉइस ओवर चाल रियो है, तो क्योंकि वहाँ वायरो घणो सारो बूम बू करे, तो मालूम ही है गाड़ी पे वायरो कोई और बूम बू करे। तो वही हिसाब से मैंने वॉइस ओवर बाद में करी है, तो साला तो देखा। तो जैसा कि मु थाने कही थी कि अबार होने वाली है गाइज रेस, तो जिसको आप हेलमेट वाले बंदे को देख रहे हो वो है धूम 3 का, क्या बोलते हैं, एक्टर जो भी था, मेरे को पता नहीं है। बाकी ये जो अपनी वाली गाड़ी चला रहा है ना, ये है आने वाली धूम 4 का एक्टर। तो दोनों के बीच में रेस होगी, धूम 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 धूम। तो चलिए गाना चला देते हैं और चलने दो। अरे चला रे, रेस दबा रे। अरे चौथो लाग रे, चौथो, चाला दे नामी। अरे यार, कई यार, तू पाछे रही जा यार। मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। तो न्या घणी तासु रेस संपन्न हो चुकी है और उनका विजेता को नाम मु थाए बताऊंगा कौन। थे हजार तो थाने पूरो वीडियो देखियो, तो थे हजार तो विजेता है कौन। चल झूठा। तो यहाँ अपने यो वीडियो जस्ट अब वीडियो थोड़ी फिनिश हुई, मतलब रास्तो फिनिश हुई गाइज। तो अभी आई चुक्या है तो यहाँ, अभी क्या है, आलती तो वहाँ जा, हाँ आलती तो यहाँ जा, अभी तो ये दिख लो बादला भैया है, कारण हाल ना पानी कटनी पड़ रही है यार, कन गाती भी गाना चल रहा यार, नहीं हसीरा मुँह लग रहा यार आजकल यार, हंसाना पड़े है ना लोगा का। यार, तो यो अपने आई चुके हाँ अभी पड़ाव ती ऊपर, यहाँ वहाँ खिड़की घाटी ऊपर चढ़ी चुके हाँ अभी, और गाड़ी अपने पास आई चुकी है। तो दबावां अभी एक्सीलेटर और चाला डायरेक्ट गांव में। तो वीडियो लाइक कर दो थी, सब्सक्राइब कर दो चैनल है, और नया नया व्लॉग्स के लिए बिल्कुल रेडी रहो। तो अबार कांई के काम ज़्यादा चाल रियो है तो व्लॉग लव ही नहीं रहे यार। तो ठीक है, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, और बाय बाय, जय रघुनाथ, मला अभी दूसरा व्लॉग में।